Ũmũnthĩ Kalonzo enũkie kwoo. Ũnyuvani mũnene wa mwei wa nyanya matukũ 9 maendee na ũthengeea mũthenya kũthi ũla ũngĩ, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka ei Kathonzweni, kaunti ya Makueni kwĩ ĩyo, atwaisye kũkũnĩa maleve Azimio la Umoja. Ninawasihi tumpatie baba, ama sivyo? Wangapi wanasema hivyo? Kalonzo, ũla ũnavetie ũtw'o wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kũkwata mbau Raila, nĩũtũlile mũtĩ anasiasa ala manamũsiĩĩa wendi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wameweka kila hurdle, wakatumia kila njia kuzuia Kalonzo asiwe rais wa Jamhuri ya Kenya awamu ya tano. Ndongoi ya Wiper nĩyathie ene nthĩ maũndũ maingĩ ala mekũna mosa ũsumbĩ wa vaa Kenya. Tukichukua mamlaka, mkitupatia mamlaka, na ndio tumekuja hapa kuwasihi, watoto wetu kutoka form one mpaka form four watasoma bila karo. Nchi imebadilika. Nchi imekubali rais wa tano ni Raila Amolo. Na tunaambia Raila Amolo Odinga, tukimpatia kura yote, kwa sababu tutampatia, ile maji ya Thwake kwanza ikuje hapa Kathonzweni, kwa sababu tunataka mambo ya njaa ikwishe kabisa. Nthĩnĩ wa kĩsio kya ũthũĩlonĩ wa sua, tongoi kĩvathũkany'o matongoiwe nĩ ngavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya nĩmakũnĩe Azimio maleve kĩsionĩ kya Butere. Amepigania mambo mengi. Wakati huu yeye ako karibu kuingia State House. Kwa nini tukatae kupiga kura kwake? Ndongoi ila syaatĩanĩe na ngavana ũũ wa Kakamega nitũlile mũtĩ ndongoi sya Kenya Kwanza, ila nĩ Moses Wetangula na Musalia Mudavadi, kũlika Kenya Kwanza, vala maisye mananengiwe kĩndũ kĩtamatethya. Ati Ruto anataka kupatia speaker ya National Assembly. Wewe Wetangula, if you are sure Kenya kwisha inaenda kuchukua urais wa Kenya, mbona wewe umesimama kiti ya senator Bungoma? Tulikuwa tumebaki nyuma kwa sababu ya Musalia na Wetangula. Vizuri, wameenda kwa Ruto na sisi tumebaki kwa Raila. Ripoti ya Chain TV, Mesha Kimanzi.